ލޯބިވާ ކާފަ، ﷲގެ ޚަލީލް، މި ހުންނެވީ މުޟާދު ބިން ޢަމްރު، ޖުރުހުމުގެ ވެރިޔާ އަދި ޝައިޚް. އޭނާއެކު ހުންނެވީ ޢަމްރު ބިން މުޟާދު، ބައްޕާފުޅު އިސްމާޢީލްގެ އެކުވެރިޔާ. އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ފަދައިން، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަނީ އޭނާގެ ދީލަތި އަވަށްޓެރިކަމާ ގާތްގުޅުން ލިބި ފެނިފަ، އަދި އޭނާގެ އީމާންކަމުގެ ތެދުވެރި ޖިހާދުވެސް ވަނީ ފެނިފަ. ކަލޭގެފާނަށް ﷲގެ ޞަލަވާތާ ސަލާމް ލައްވާށި. ﷲގެ ރަސޫލު އިބްރާހީމްގެފާނު. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު. ރަޙްމާންގެ ޚަލީލް. އިބްރާހީމްގެފާނު ޝައުޤުވެރިކަމާއެކު އެ ދެބޭކަލުންގެ ސަލާމަށް ޖަވާބު ދެއްވާ، މަރްޙަބާ ވިދާޅުވި. އަޅުގަނޑު ދުވަހަކުވެސް ހަނދާން ނުނެތޭނެ ދުވަހެއް އެބައިން ﷲގެ ރަސޫލާ. އެއީ ކަލޭގެފާނުގެ އަޞްޙާބުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދީނަށް ގޮވާލެއްވި ދުވަސް. އޭރު އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ނޭނގެ އިސްމާޢީލްގެފާނާ މަންމާފުޅުގެ މަޤާމެއް. ކަލޭގެފާނު އެ ދެމައިކަނބަލުން ގިނިކަންޏާ މި ވާދީއަށް ދޫކޮށްލެއްވީމު. އެ ދެމައިކަނބަލުން އަރިހުގަ ﷲ ފިޔަވާ ތިންވަނަ ފަރާތެއް ނުވޭ. އަހަރުމެންނަކީ މާތް ރަސޫލް ބޭކަލެއްގެ ޞަޙާބީން. މާތް ﷲ އެކަލޭގެފާނަށް ބާވާލެއްވީ އަގުހުރި ޞަފްޙާތަކެއް އެކުލެވިފައިވާ ޠާހިރު ފަތްފުށްތަކެއް. އަހަރުމެންނަށް އެ ރަސޫލާ އެންގެވީ ދުރު ހިސާބުތަކުގައި ހުރި މިކަހަލަ އަވަށްތަކަށް ގޮސް އިސްލާމް ދީނަށް ގޮވާލުމަށް. ކަލޭމެންނަށް ހަލާކުހުރި. ތިޔައީ އަހަރެން އަޑުއަހަން ބޭނުން ވާހަކައެއް ނޫން. ކަލޭމެންނަކީ ސުންޕާ ބައެއް. ކަލޭމެންނަކީ ސުންޕާ ބައެއް. ކަލޭމެންގެ ސުންޕާކަން އޮތީ ކަލޭމެންނާއެކު. ތިޔަ ސުންޕާކަމަކީ ކަލޭމެންގެ އުރެދުން. ކަލޭމެން އިސްލާމްވެ އީމާންވެބަލަ. މާތް ﷲ އުޑުން ބަރަކާތް ބާވާލައްވާނެ. އޭރުން ކަލޭމެންނަށް ބޯމަތިންނާ ފައިތިލަތަކު ދަށުން ރޯދި ބަރަކާތް ލިބޭނެ. އަޑުއަހާބަލަ. އަހަރެންގެ ކާފަ ޖުރުހުމަށް ކަލޭމެން ތިކިޔާ އެއްޗެއްގެ އަޑެއް ނީވޭ. ކާފަގެ މޫނު އެވަނީ ނިވާކޮށްފަ، ދެ ކަންފަތުގަ އަޅާ ކަންފަތް ބަންދުކޮށްފަ. ވީމަ ތިކިޔާ އެއްޗެއް ކާފަޔަކަށް ނީވޭ. ކަލޭމެން ތިޔަ ބުނަނީ އަހަރުމެން އަޅުކަން ކުރާ ކަލާނގެތައް ދޫކޮށްފަ، ކަލޭގެ ކަލާނގެތަކަށް ތަބާވެ އަޅުކަން ކޮށްފިނަމަ، އަހަރުމެންގެ މަތިންނާ ފައިތިލަ ދަށުން ރިޒުގު ލިބޭނެ ވާހަކަތަ؟ އާ. އަހަރުމެން އެކަލާނގެ ރިޒުގުން މަދު ފެންފޮދެއް މެނުވީ ބޭނުމެއް ނޫން މި ހަނަފަސް ބިމުން. ކަލޭގެ ކަލާނގެ ކުޅަދާނަވެގެން ވޭތަ މި ވާދީން ފެންއާރެއް ނެރެ އަހަރުމެންނާ އަހަރުމެންގެ ޖަމަލްތައް ބުއިމަށް ދޭން؟ ﷲ އެއީ ކޮންމެ ކަމަކަށް ކުޅަދުންވަންތަ ކަލާނގެ. ކީއްވެ ނުވާންވީ؟ ބިން އެއީ ދާދި ވަން އެއްޗެއްގެ ސިފައިގަ ލައްވާ އުޑު އުފުއްލެވި ﷲ. އެހެންވިއްޔާ، އެހެންވިއްޔާ އަހަރެން ކަލޭގެ ކަލާނގެ އީމާންވެއްޖެ. ދަންނަވާތި، ދަންނަވާތި މި ވާދީން ފެންއާރެއް ނެރުއްވައިދެއްވަ. މުޢުޖިޒާތަކީ ﷲގެ ޙަޟްރަތުގަ ވާ އެއްޗެއް. ކަލޭގެ އީމާންކަން އެފަރާތަށް ހުސްކޮށްލާފިއްޔާ، ﷲ ހެކި ދައްކަވާނެ. ﷲ ދެނެވޮޑިގަންނަވާނެ، ހާޖަރުއާ އިސްމާޢީލަށް ކުރި ޢަހްދަށް އަޅުގަނޑުމެން ވަފާތެރިވިކަން. އަދި އެ ދެމައިކަނބަލުންގެ އަވަށްޓެރިކަން އަޅުގަނޑުމެން ރަނގަޅަށް އަދާކޮށް، ﷲ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެންގެވި ކަންތައްތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ތަބާވެ ނަހީ ކުރެއްވި ކަންތައްތަކުން ދުރުހެލިވިކަން. އިބްރާހީމްގެފާނު ޖުރުހުމް ޤަބީލާގެ ވެރިޔާއަށާ އެމީހުންނަށް ތަޢުރީފުގެ ބަސް ވިދާޅުވެ ހެޔޮ ދުޢާ ކޮށްދެއްވި. ﷲގެ ޚަލީލް، ވާހަކަ ދެއްކުމުގެ ހުއްދަ އަޅުގަނޑަށް ދެއްވަ. އިބްރާހީމްގެފާނު ޢަމާލިގުންގެ ވެރިޔާ ސަމައިދާ ވާހަކަ ދެއްކުމުގެ ހުއްދަ ދެއްވި. ﷲގެ ރަސޫލާ، މި ޖަލްސާގައި ކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގައި ޖުރުހުމަށްވުރެ ފަހަތުގައި އަޅުގަނޑުމެން ތިބެން ޖެހުމުން އަޅުގަނޑުމެންގެ މަގާމު ނިކަމެތި ކުރޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމު ކަމުގައިވާ ޢަމާލިގުންގެ ނަސްލަކީ ޖުރުހުމް ވަންހައިގެ އަސްލު. ވީމާ، ގަހުގެ އަސްލަށްވުރެ ގަހުގެ ގޮފި އިސްކުރެވޭނެ ގޮތެއް އޮންނާނެތޯ؟ ކެތްތެރި އިބްރާހީމްގެފާނު ހިނިވަރުނަ ކުރެއްވި. އަދި އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް ގެންނެވި. މިކަން އެކަންޏެއް ނޫން. ކަލޭގެފާނު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިޖާބަ ދެއްވުމީ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދުނިޔޭގައި ލިބޭ އިއްޒަތާ ޝަރަފެއް އަދި މާތްކުރެވިގެންވާ ކަމެއް. އަދި އާޚިރަތުގައި ހެޔޮދަރުމަ ލިބުމަކީވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ އެދޭ ކަމެއް. އިބްރާހީމްގެފާނު ވިދާޅުވި، ދެން ބޭނުމީ ކޮން ކަމެއްތަ ޢަމާލިގުންގެ ވެރިޔާ؟ އާ، ޖުރުހުމް ވަންހައިގެ މީހުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފުރައްސާރަ ކުރާ އަޑު އަހަން. އެމީހުން ބުނަނީ، އިސްމާޢީލް އެމީހުންނަށް އަސް ދެއްވީމާ، އޭގެ މަތީގައި އެކަލޭގެފާނާއެކު އެމީހުން ޖިހާދު ކުރާ ކަމަށް. އަދި ﷲގެ ދުޝްމަނުންނާ އެމީހުންގެ ދުޝްމަނުން ބިރުގެންނެވި ކަމަށް. ނަމަވެސް، އިސްމާޢީލް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަސް ދެއްވީމާ، އެއިން ދުނިޔަވީ ފައިދާތައް އަޅުގަނޑުމެން ހޯދި ކަމަށް. އެ އަސްތައް ފިރުޢައުނަށް ވިއްކާފައި އޮޑިތަކެއް ގަތީ ކަމަށް. އަޅުގަނޑުގެ އޮޑިތަކުން ﷲގެ އަޅުތަކުންނަށް ފައިދާއެއް ނުކުރާނެތޯ؟ އިބްރާހީމްގެފާނު ވިދާޅުވި، ތިޔަ އެންމެންނަކީ ހެޔޮ ރަނގަޅު މީހުން. އެކަމަކު ﷲގެ މަގުގައި ޖިހާދު ކުރުން، އެއީ ދީނުގެ އެންމެ އުސް ކުރިބޯށި. ﷲއަށް ކިޔަމަންގަތުމުގައި ތިޔަބައިމީހުންގެ އަޚުންނާ ވާދަކުރޭ. އަދި އެމީހުން އިސްމާޢީލާއެކު ނުކުންނަ ގޮތަށް ތިޔަބައިމީހުން ވެސް ނުކުމޭ. އާ. އަދި ތިންވަނަ ކަމެއް ވެސް އެބައިން ﷲގެ ރަސޫލާ. އެއީ އިސްމާޢީލް އަޅުގަނޑުމެންގެ ސައުދާ ބިންތި ސަޢުދާއި ކައިވެނި ބައްލަވައިގެން. އެކަމަކު އޭނާއަށް ބޭފުޅަކު ނުލިބެނީސް ކަލޭގެފާނުގެ އަމުރުފުޅަށް އިސްމާޢީލް އޭނާ ވަރިކުރެއްވި. ދެން އިސްމާޢީލް ކައިވެނި ބައްލަވައިގަތީ މީދު ޝޭޚުގެ ދަރިފުޅު ރާއިލާއާ. ބޭފުޅުން ލިބިވަޑައިގަތީ އޭނާގެ ފަރާތުން. މި ޝަރަފު އަޅުގަނޑުމެން ހޯދާނީ ކިހިނަކުންތޯ؟ އިބްރާހީމްގެފާނު ވިދާޅުވި، އެކަލޭގެފާނު މޫނުފުޅު ވަނީ ހިނިވަރުނައަކުން އުޖާލާވެފަ. އިސްމާޢީލަށްވުރެ ހެޔޮ އިތުރު ބޭކަލަކު ލިބުން އެދެންތަ؟ އެކަލޭގެފާނުގެ ބައްޕާފުޅު ނޫން ބޭކަލަކު ނުވޭ. ކަލޭގެފާނަށްވުރެ އިތުރުކަން ބޮޑު ބޭކަލަކު މި ބިންމަތީ ވާކަމެއް އަޅުގަނޑުމެން ނުދަންނަ. އިބްރާހީމްގެފާނު ވިދާޅުވި، އާ، އެހެންވިއްޔާ ކަލޭމެންގެ އަންހެނަކާ ތިމަންކަލޭފާނާ ކާވެނިކޮށްދީ، އެކަން ސަމާއިދާޔާ ޙަވާލުކޮށްފި. މި ދުނިޔޭގާ ތިމަންކަލޭފާނަށް ކިތަންމެ މަދު ދުވަސްކޮޅެއް އޮތްކަމުގާ ވިޔަސް، ހުވަފަތް ޙާލުކޮޅުގާ ދުނިޔެއާ ވަކިވެވަޑައިގަންނަވަން އެދިވަޑައެއް ނުގަންނަވަން. އެއީ އައްލާހުގެ ޙަޟްރަތުގާ ކާވެނީގެ މާތްކަން ތިމަންކަލޭގެފާނަށް އެނގިވަޑައިގެންފާ ވާތީ. ކާވެންޏަކީ ހަށިގަނޑަށް ލިބިގެންވާ ޠަހާރަތެއް. އެއީ ދަރިންނަށް ލިބިގެންވާ އެމެއް. އެއީ އައްލާހުގެ ރުހިވޮޑިގަތުމެއް. ޝައިޠާނާ ރުޅިއަންނަ ކަމެއް. އަމާލިގުންގެ ތެރޭގާ ހުރި އެންމެ ރީތި، އަދި އެންމެ ހިތްވަރު ގަދަ އަންހެންކުއްޖާ ކަލޭގެފާނާ ކާވެނިކޮށް އަރުވުން. އެއީ ޤަތޫރަތު ބިންތި މަޤްތޫރާ. އިބްރާހީމްގެފާނު ވިދާޅުވި، ތިޔަ ކާވެނި ޤަބޫލު ކުރައްވައިފި. އިބްރާހީމްގެފާނުގެ ޢުމުރުފުޅުން 175 އަހަރުފުޅު ވެއްޖެ. އެވަގުތު މާތް އައްލާހު އެކަލޭގެފާނުގެ އަޖަލުފުޅު ކައިރިވެއްޖެކަން އެންގެވި. އެހިނދު އެކަލޭގެފާނުގެ ދަރިދަރިކަލުންނާއި ކާފަ ދަރިދަރިކަލުން ގެންނަވާ އެއްކުރެއްވި. އެބޭފުޅުން ވަޑައިގެން އިބްރާހީމްގެފާނުގެ އެނދުދާންކޮޅު ވަށާލުމުން ލޯފުޅު ހުޅުވާލައްވާ ދެއަތްޕުޅު މައްޗަށް ނެންގެވި. އެބޭފުޅުންނާ ދިމާއަށް އަތްޕުޅުން ފުއްސަވާލެއްވި. އައްލާހުގެ ޙަޟްރަތުން ރަޙްމަތާ ބަރަކާތް އެބޭފުޅުންގެ މައްޗަށް ބާވާލެއްވި ކަހަލަ. އެކަލޭގެފާނުގެ ދެތުންފަތްޕުޅު ޙަރަކާތް ކުރެއްވި. އެހިނދު އެބޭފުޅުން ބިރުފުޅުން ކަންބޮޑުވެވަޑައިގެން އެހިނދު ވިދާޅުވި، މިތަނަށް ޙާޒިރުނުވާ ކުއްޖެއްވޭތަ؟ އިސްމާޢީލުގެފާނު ވިދާޅުވި، ލޯބިވާ ބައްޕަ، މިހުރީ އަޅުގަނޑު ކަލޭގެފާނުގެ އަޅާ ކުރިފުޅުމަތީގަ. އަދި މި ހުންނެވީ އަޅުގަނޑުގެ ކޮއްކޮ އިސްޙާޤު. އަދި އެކަލޭގެފާނުގެ ދެދަރިކަލުން އަލް ޢީސާ، ޔަޢުޤޫބް. މިތިބީ އަޅުގަނޑުގެ 12 ފިރިހެން ދަރިން. އެހިނދު އިބްރާހީމްގެފާނުގެ ދެލޯފުޅަށް ހަމަޖެހުން ލިބިވަޑައިގެން، އެކަލޭގެފާނުގެ ހައިބަތު ހުރި އުޖާލާ މޫނުފުޅުމަތިން ރުހިވަޑައިގަތުމުގެ ހިނިވަރުނަފުޅު ފެނިގެން ދިޔަ. އެކަލޭގެފާނު ދެތުންފަތްޕުޅު ޙަރަކާތް ކުރައްވާ ވިދާޅުވި، ކޮބައިތަ އެލިޔާޒަރު؟ އަޅުގަނޑު މިހުރީ އަޅުގަނޑުގެ ސާހިބާ އިމާމް. ވިދާޅުވި، އޭ އެލިޔާޒަރު! ތިޔައީ ތިމަންކަލޭގެފާނުގެ މުދާތައް ބަލަހައްޓާ މީހާ. ނަބީބޭކަލުންނަކީ އެއްޗެއް ވާރުތަ ކުރައްވާ ބައެއް ނޫން. ނަބީބޭކަލުންނަށް ތަރިކައެއް ނުވޭ. ތިމަންކަލޭގެފާނު ދޫކުރައްވާ ވަޑައިގަންނަވާ ކޮންމެ އެއްޗަކީ ޞަދަޤާތެއް. ތިބޭކަލުންނަށް އިވޭތަ؟ މާތް އައްލާހު ހެކިވޮޑިގަންނަވާށި. ވިދާޅުވި، އޭ އެލިޔާޒަރު، ތިމަންކަލޭގެފާނު ފަސްދާނު ވަޑުވާނީ ސާރާއާއެކު. ސާހިބާ، ކަލޭގެފާނާއެކު ސުވަރުގޭގަ ލެއްވުމަށް ދުޢާކޮށްދެއްވާ. ޤިޔާމަތް ދުވަހު މީހާ މަޙްޝަރު ކުރެވެނީ އެމީހަކު ލޯބިވާ މީހަކާ އެކުގާ ކަމަށް ކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވި. ﷲ ހެކިކޮށް ދަންނަވަން. އަޅުގަނޑުގެ އަމިއްލަ ނަފްސަށް ވުރެ ބޮޑަށް ކަލޭގެފާނު ދެކެ ލޯބިވަން. އިބްރާހީމްގެފާނުގެ ދަރިދަރިކަލުންނާއި ކާފަ ދަރިދަރިކަލުންނަށް އިޝާރާތް ކުރެއްވުމުން ކައިރިއަށް ވަޑައިގެންނެވި. އެބޭފުންނަށް އެކަލޭގެފާނު އަވަހާރަވާން ކައިރިވެއްޖެކަން އިޙްސާސް ކުރެވުނު. އަދި ޝައުޤުވެރިކަމާއެކު އެކަލޭގެފާނު މި ދުނިޔެމަތީގާ ވިދާޅުވާ އެންމެ ފަހުގެ ބަސްފުޅުތައް އެއްސެވުމަށް ކަންފަތްޕުޅުތައް ދެއްވި. އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވި، ދަރިންނޭ، ހަމަ ކަށަވަރުން ﷲ ތިޔަ ކުދިންނަށް ވަނީ ދީން އިޚްތިޔާރުކޮށް ދެއްވާފަ. ފަހެ ތިޔަ ކުދިން މުސްލިމުންގެ ގޮތުގާ މެނުވީ މަރުވެގެން ނުދާހުށި. އެކަލޭގެފާނު އުޑަށް ބައްލަވަން އޮންނަވާ ވިދާޅުވި، މާތް ﷲ އެންމެ މަތިވެރި އެކުވެރިޔާ ކަމުގާ ލައްވާނދޭ. އެހިނދު އެ މާތް ޠާހިރު ފުރާނަފުޅު ދުނިޔެއާ ވަކިވެއްޖެ. އިބްރާހީމްގެފާނުގެ މައްޗަށް ސަލާމް. އަޅުގަނޑުމެންގެ ކާފަ އިސްޙާޤުގެ މައްޗަށް ސަލާމް ލައްވާށި. ﷲގެ ނަބިއްޔާ، ﷲގެ ރަސޫލް. އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ކަލޭގެފާނު ދަރިކަލުން ޔަޢުޤޫބުގެފާނު ދަރިން، ކާފާ. އިސްޙާޤުގެފާނު ތަހުލީލު ވިދާޅުވެފާ، އިސްރާއީލުގެ ދަރިންނަށް މަރްޙަބާ ވިދާޅުވި. މިތިބީ ކާފާގެ 12 ދަރިން. އަޅުގަނޑަކީ އެންމެ ދޮށީ ދަރި. ނަމަކީ ރައުބައިން. އަޅުގަނޑާ އަދި އަޅުގަނޑާއެކު މިތިބަ ފަސް ބޭންގެ މަންމަޔަކީ ލާޔާ ބިންތު ލާބާން. އިސްޙާޤުގެފާނު ރައުބައިނަށް އޯގާތެރިވެވަޑައިގެން. އަޅުގަނޑަކީ ޖާދު. އެއްބަނޑު އެއްބަފާ ކޮއްކޮއަކީ އަޝީރު. ބައްޕަ ޔަޢުޤޫބަށް އަޅުގަނޑު ލިބުނީ ލާޔާގެ ޖާރިޔާ ޒުލްފާގެ ކިބައިން. އަދި އަޅުގަނޑަކީ ދާން. މީނީ އެއްބަނޑު އެއްބަފާ ބޭބެ ނަފްތާލީ. ބައްޕަ ޔަޢުޤޫބަށް އަޅުގަނޑު ލިބުނީ ރާޙިލް ބިންތު ލާބާންގެ ޖާރިޔާ ބިލްހާގެ ކިބައިން. އަދި އިސްޙާޤުގެފާނު ދާނަށް އޯގާތެރިވެވަޑައިގެން. ލޯބިވާ ބައްޕާ، ﷲ އެކަލާނގެ ރަޙްމަތްފުޅާ ބަރަކާތުގެ ނަޒަރުން ކަލޭގެފާނަށް ބައްލަވާ ވޮޑިގަންނަވާ. މިތިބީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަރިންނާ ކާފަ ދަރިން. އެ އެންމެނަށްޓަކާ ﷲއަށް ދުޢާ ކޮށްދެއްވާ. އިސްޙާޤުގެފާނު ވިދާޅުވި، އަޅަމެންގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެ، އަޅަމެންގެ ތެރެއިން އިޙްސާންތެރިވި މީހުންނަށް އިޙްސާންތެރިވެވޮޑިގަންނަވާ، ކުށްކުރި މީހުންނަށް މާފު ދެއްވާނދޭ. ލޯބިވާ ކާފާ، ކަލޭގެފާނު އަޅުގަނޑުމެންނާއިގެން ސަހަރާގާ ދަތުރުފުޅު ކުރައްވާ ބޮޑުބޭބެ އިސްމާޢީލްގެ ރަށަށް ދިޔުމަށް ގަސްތު ކުރައްވައިފިން، ބައްކާގާ ހުރި ގެފުޅަށް ޙައްޖުވުމަށްޓަކާ. ކީއްވެތޯ ކަލޭގެފާނުގެ ބައްޕާފުޅު އިބްރާހީމް ބައްކާގާ ހުރި ފަދަ ގެއެއް ޙަބްރޫނުގާ ބިނާ ނުކުރެއްވީ؟ އިސްޙާޤުގެފާނު ވިދާޅުވި، މާތް ﷲ އެކަލާނގެ ގެފުޅު ހުންނަވާތަން އިބްރާހީމްގެފާނަށް ދައްކަވާ ހާމަކޮށްދެއްވި. އަދި އިބްރާހީމްގެފާނަށާ އިސްމާޢީލުގެފާނަށް އެންގެވި، ޠަވާފު ކުރާ މީހުންނަށާ އިޢުތިކާފު ކުރާ މީހުންނަށާ ރުކޫޢުކޮށް ސަޖިދަ ކުރާ މީހުންނަށްޓަކާ ގެފުޅު ޠާހިރު ކުރެއްވުމަށް. ﷲ ހުރިހާ ތަނެއްގާ ވޮޑިގެންވޭ. އެއީ އުޑުތަކާއި ބިމުގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެ. އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެ ދިމާޔަކަށް ކުރިމަތިލިޔަސް އެ ދިމާޔެއްގާ ﷲ ވޮޑިގެންވޭ. އުޑުތަކާއި ބިން އެކަލާނގެއަށް ތަނަވަސް ނުވާއިރު، މުއުމިން އަޅާގެ ހިތް އެކަލާނގެއަށް ތަނަވަސް. މުއުމިން އަޅާގެ ހިތަކީ ﷲގެ ގެ. އެއީ ﷲގެ ޒާތުފުޅު މަތިވެރި ކުރެވޭ ތަން. ކަންތައް ވަނީ މިހެންކަމަށް ވާއިރު، އަދި ބައްކާގާ އެވާ ގެފުޅަކީ މީސްތަކުންނަށްޓަކާ ލައްވާފައިވާ ރަމްޒެއް. އެތާގާ އެބައިމީހުން ﷲގެ ޙަޟްރަތަށް ރުޖޫޢަވެ، އެކަކު އަނެކަކާއި ބައްދަލުކޮށް ހަދާ، ﷲގެ ޝަރީޢަތްތައް ހާމަކުރުމަށާ، ﷲގެ މަތިން ހަނދުމަކުރުމަށްޓަކާ ކަނޑައެޅިގެންވާ ދުވަސްތަކެއްގަ. ވީމާ ކާފާފުޅާ، ކަލޭގެފާނު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބުރަ ނުކުރެއްވުން ރަނގަޅުވާނެ. އަދި ބައްކާގާ ހުރިފަދަ ގެފުޅެއް ޙަބްރޫންގާ ބިނާކުރެއްވުން ރަނގަޅުވާނެ. އަދި މީސްތަކުން ޙައްޖުވުމަށް އެތަނަށް ދިޔުމަށް ގޮވާލައްވާ. އިސްޙާޤުގެފާނު ވިދާޅުވި، ދަރިފުޅާ، އިބްރާހީމްގެފާނު އެކަން ކުރައްވާފާވަނީ އެކަލޭގެފާނު އަމިއްލަފުޅަށް ފެނިވަޑައިގެން ގޮތަކަށް ނޫން. އެކަން ކުރެއްވީ މާތް ﷲ އެކަލޭގެފާނަށް ވަޙީ ކުރެއްވި ގޮތަށް. އެކަމުގާ އެކަލޭގެފާނު މާތް ﷲގެ އަމުރުފުޅަށް ކިޔަމަންވެވަޑައިގެން. ބައްކާގާ ހުރި ފަދަ ގެފުޅެއް ޙަބްރޫނުގާ ތިމަންކަލޭގެފާނަކަށް ބިނާއެއް ނުކުރެވޭނެ. މީސްތަކުންނަށްޓަކާ ބިނާކުރެވުނު ފުރަތަމަ ގެފުޅަކީ ބައްކާގާވާ ޢާލަމްތަކަށް ހިދާޔަތެއް ކަމުގާ ލައްވާފަވާ ބަރަކާތްތެރި ގެފުޅު. ޔަޢުޤޫބްގެ ދަރިންނޭ، އަޅުގަނޑު ކައިރިވަޑައިގަންނަވާ. އަޅުގަނޑު މި ގޮވާލަނީ ޚާއްޞަކޮށް އިސްރާއީލްގެ ދަރިންނަށް. އަޅުގަނޑު ކައިރިވަޑައިގަންނަވާ. ތިޔަ ބޭފުޅުންގެ ކާފާފުޅު އަރިހުގާ ދެއްކެވި ވާހަކަތައް އަޅުގަނޑު އަހައިފިން. ކާފާފުޅު ތިޔަ ބޭފުޅުން ޤަދަރު ދެނެވަޑައިގަންނަވާ. އެކަމަކު އަލީސްގެ ބޭފުޅުން ކުރިފުޅުމަތީ ތިޔަ ބޭފުޅުން އެދިވަޑައިގަންނަވާ ކަންތައް ކޮށްދެއްވަން ކެރިވަޑައި ނުގަތީ. ތިޔަ ބޭފުޅުންގެ ބައްޕާފުޅަކީ ނަބީއެއް އަދި ރަސޫލް ބޭކަލެއް. ހުވަފެންފުޅުގައި ﷲގެ ޙަޟްރަތަށް އެކަލޭގެފާނު ވަޑައިގެން. އެހެންވެ އެކަލޭގެފާނަށް އިސްރާއީލޭ ކިޔުނު. ވީމާ އެކަލޭގެފާނަކީ ﷲ އިޚްތިޔާރު ކުރެއްވި މާތް ބޭކަލެއް. އެހެންވީމަ ޔަޢުޤޫބްގެފާނަކީ އަލީސް ފަދަ ބޭކަލެއް ނޫން. އަލީސްއަކީ ޝިކާރަ ކުރާ ކެޔޮޅެއް، ބަދަވީ މީހެއް. އެއީ ﷲ އިޚްތިޔާރު ކުރެއްވި މަޢުޞޫމް ރަސޫލެއް ނޫން. ވީމާ އެ ބޭކަލުންގެ ދެމެދު ހުރި ތަފާތު ވަރަށް ބޮޑު. ހަމަ އެފަދައިން އިސްމާޢީލްގެފާނުގެ ދަރިން ވެސް. ތިޔައީ ނަބީކަން ވާރުތަ ކުރެއްވުމުގާ ތިން ދަރަޖަ އުފުލި މަތިވެރި ކުރެއްވިގެންވާ މާތް ބައެއް. ތިޔަ ކުދިންގެ ބައްޕާފުޅަކީ ޔަޢުޤޫބް، ކާފާފުޅަކީ އިސްޙާޤް، އަދި މުނިކާފާފުޅަކީ އިބްރާހީމް. ނިކަން އެހެން މީސްތަކުންނަށް ބަލާލަބަލަ. ދެން ތިޔަ ކުދިންނަށް ބަލާލަބަލަ. މާތް ﷲ ދުނިޔޭގެ އެހެން ހުރިހާ މަޚްލޫޤުންނަށްވުރެ ތިޔަ ބޭފުޅުން މާތް ކުރެއްވި. ތީ ﷲ ޚާއްޞަ ކުރެއްވި ބައެއް، އަދި އެކަލާނގެ ލޯބިވެޑިގަންނަވާ ބައެއް. އަދި ކިއެއްތަ ބަލާޣާތްތެރި ޢިބާރަތުންނަމަ އަހަރެން ބުނާނީ ތީ ﷲގެ ދަރިންނޭ. ތިޔައީ ނޫރު ލިބިގެންވާ ދަރިފަސްކޮޅެއް، ވެރިކަމުގެ ދަރިފަސްކޮޅެއް، އަދި ރަސޫލުކަމާ ނަބީކަމުގެ ވެސް ދަރިފަސްކޮޅެއް. ﷲ ތިޔަ ކުދިންގެ ބައްޕާފުޅު ޔަޢުޤޫބަށް ވަޢުދުވެޑިގަންނެވި. އަދި އޭ ކުރިން އިސްޙާޤާ އިބްރާހީމްގެފާނަށް ވަޢުދުވެޑިގަންނެވި. ތިޔަ ކުދިންގެ މާކަށިން ވަރަށް ގިނަ ޤައުމުތައް އުފައްދަވާނެ ކަމަށް. އުޑުތަކުގާވާ ތަރިތައްހާ ގިނަވާނެ، އަދި ކަނޑުގެ ވެއްޔަށްވުރެ ގިނަވާނެ. އަޅުގަނޑަށް ހީވާ ގޮތުގަ މި ދަރިފަސްކޮޅަކީ އިޚްތިޔާރު ކުރެވިގެންވާ މާތް ޤައުމެއްގެ ބައެއް. ދުނިޔޭގެ އެހެން ހުރިހާ ޤައުމުތަކެއްގެ މީހުންނަށްވުރެ މާތްވާނެ. އެއީ ﷲ ލޯބިވެޑިގަންނަވާ ބައެއް. އޭ ވާހަކަ ދައްކާ މީހާ! މިހާރު ކަލޭގެ ވާހަކަތައް މާ މައްޗަށް ގެންގޮސްފި. ކަލޭ ބުނަން ތިއުޅެނީ ކީކޭ؟ ކަލޭ އަހަރެމެންނަށް ތިގޮވީ ތިޔަ ފޮނި ބަސްތަކުން އަހަރެމެންނަށް ތާރީފް ކުރަންތަ؟ އޭނާގެ ވާހަކަ ނިމެންދެން މަޑުކޮށްލާ އަޚުންނޭ. ޔަހޫޒާ ދެންމެ ބުނީ ޙިކުމަތްތެރި ތެދެއް. އަޅުގަނޑުގެ ވާހަކަ ނިމެންދެން ކެއްކޮށްލައްވާ. ޔަހޫޒާ، ކަލޭގެ މާކަށިން ދުނިޔެ އަންނާނީ ކޮންފަދަ މާތް ރައްޔަތެއް؟ އޭ ބުނަންތަ؟ އަހަރެމެން މިތާ ގިނައިރު ބައިތިއްބަން ނުހަދާ. ލައުވީ. ލައުވީއާ ރައުބައިންނަކީ އެންމެ ދޮށީ އަޚުން. ވީމާ މަޑުމައިތިރިވެ، ކެތްތެރިވެލައްވާ. އިސްޙާޤްގެފާނު ކަލޭމެންގެ އެދުމަށް ޖަވާބު ނުދެއްވީމަ އަހަރެން އެކަމާ ދެރަވަން. ޝައްކެއްނެތް އިސްމާޢީލްގެފާނު ދަރިންނަށްވުރެ ކަލޭމެންނަށް މާ އައުލާކަން ބޮޑު ޙަބްރޫންގާ މީސްތަކުން ޙައްޖު ކުރާނެ ގެއެއް ބިނާކުރުން. ކަލޭމެން ކާރީގަ ﷲ ގެފުޅު ޤަދަރު ހުންނަނީ މިގޮތަށްތަ؟ ގެފުޅު ހުންނަނީ ފޭލިގެއެއްހެންތަ؟ އެއްވެސް ބިމެއްގަ ހަރުނުލާ އަދި މީސްތަކުން ޙައްޖު ނުކުރާ. ނިކަން ބަލާބަލަ އިސްމާޢީލްގެފާނަށާ ދަރިފަސްކޮޅަށް. އެހެރީ މީސްތަކުން އެތަން މިތަނުން ދަތުރުކޮށްފާ އައުމަށް ބިނާކުރެވިފާވާ ގެއެއް. ކަލޭމެން އިސްމާޢީލްގެ ދަރިންނަށްވުރެ މާ މަތިވެރިކަން ބޮޑު. 12 އަހަރުފުޅު ފުރިހަމަނުވާ ޔޫސުފްގެފާނު ހަރު އަޑުފުޅުން ވިދާޅުވި، އެންމެހާ އަޚުންނޭ، މި މީހާ ކާރިން ދުރަށްދޭ. އެއީ ލަޢުނަތް ލެއްވިގެންވާ ޝައިޠާނެއް. އެ އުޅެނީ ކަލޭމެންނާ ﷲއާ ދެމެދަށް ހުރަސްއަޅަން. އަދި ކަލޭމެންގެ ކާފާފުޅާ ނުކިޔަމަންތެރި ކުރުވަން. ޔޫސުފް، ތީ އަދި ބޮޑުނުވާ ކުޑަކުއްޖެއް ޔޫސުފް. ބޮޑެތި މީހުން ތިއްބާ ކުޑަކުދިން ވާހަކަ ނުދައްކާ. އެމީހުންނަކީ ބުއްދިވެރިން. އެމީހުން ކަލެއަށްވުރެ މާ ބުއްދިވެރިވާނެ އަދި ޢިލްމުވެރިވެސް ވާނެ. ޔޫސުފްގެފާނު ދެވަނަ ފަހަރަށް ހަޅޭފުޅު ލައްވާގެންފާ ވިދާޅުވި، އަހަރެންގެ އަޚުންނޭ، މިހިރަ ލަޢުނަތް ލެއްވިގެންވާ ކަލޭގެ އަޑުނާހާ ދުރަށްދޭ. އޭ ޔޫސުފް! ކަލޭ ހީކުރަނީ އަހަރުމެންނަށްވުރެން ކަލޭގެ ވިސްނުން ރަނގަޅުވެފަ ހަރުދަނާވާނެ ކަމަށްތަ؟ އަހަރުމެންނަށްވުރެ ކަލޭގެ ދީންވެރިކަން ފުރިހަމަވެފާ ބުއްދި ރަނގަޅު ކަމަށް ހީކުރަނީތަ؟ ތިޔައީ ކުޑަކުއްޖެއް. ކަލެއާ އެއްވަރު ކުދިންނާ ކުޅެންދޭ. ޔޫސުފް، އަހަރެމެންގެ ތެރޭގަ ކަލޭގެ މަގާމް އޮޅުވާނުލާތި. ކަލޭގެ ކޮއްކޮ، ކަލޭގެ މަންމަ ރާހިލްގެ ދަރި ބުންޔާމީން ގޮވައިގެން ކުޅެންދޭ. ގޮސް އެތާ އެހެރަ ގަހުގެ ހިޔަލުގަ އަހަރުމެން އަންނަންދެން ތިބޭ. މިތަނުން ދާން އުޅޭ. ކަލޭ ނުބައިވެފަ ތިހުރީ ބައްޕަ ކަލޭ މާ ލޯބިވެގެން އުޅޭތީ. ޔައްސާކިރް، ޖާދް، އަޝީރް، ދާން، ނަފްތާލީ، ޒަބްލޫން. އަޅުގަނޑު ތިޔަ އަޚުންނަށް ޝުކުރު ކުރަން. އިސްރާއީލްގެ ދަރިންނޭ، އިބްރާހީމްގެފާނުގެ ކާފަ ދަރިންނޭ، އޭ ﷲ އިޚްތިޔާރު ކުރެއްވި މާތް ބޭފުޅުންނޭ، ކަލޭމެންގެ މާތްކަށިތަކުން ނުކުންނަ ދަރިފަސްކޮޅަކީ މާތް ދަރިފަސްކޮޅެއް. އަޅުގަނޑު ޝުކުރު ކުރަން. މިހާރު ބާކީ އޮތީ ހަމަ އެންމެ ދެ ބަސް. ކަލޭމެންގެ ކާފަ އިސްޙާޤާއެކީ މައްކާ ދެވިއްޖެނަމަ، ހަނދާން ކުރާތި ތިޔައީ އަލްޢީސްގެ ދަރިންނާ އިސްމާޢީލްގެ ދަރިންނަށްވުރެ މަތިވެރި ބައެއްކަން. ކަލޭމެންގެ ޠަވާފްގަޔާ އަޅުކަމުގައި އެމީހުންނަކީ ކަލޭމެންގެ އިމާމުން ކަމުގައި ހަދަން ނުވާނެ. އަބަދުވެސް ހަނދާން ކުރާތި ތިޔަ ކުދިންގެ މާމަޔަކީ ސާރާކަން. އެއީ ހުރިހާ އަންހެނުންގެ ސާހިބާކަން. އެމީހުން އެއީ ހާޖަރު އަޅު ޖާރިޔާގެ ދަރިންކަން. ޔޫސުފްގެފާނަށް ކެތްތެރިވަޑައެއް ނުގެންނެވުނު. އެވަގުތު ގުދުވެވަޑައިގެން، ބިންމަތިން ހިލަކޮޅުތަކެއް ނަންގަވާ، މި ލަޢުނަތް ލެއްވިގެންވާ ޝައިޠާނާ ދިމާ އުއްކަވަން ފެއްޓެވި. އަދި، އަދި، އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް އިލިޔާޒަރު. ﷲގެ ޚަލީލުގެ ޞަޙާބީ، އެކަލޭގެފާނުގެ މުދާތައް ބަލަހައްޓަވާ ވެރިޔާ. ވަޢަލައިކައްސަލާމް. ތިޔަ ގޮވާލީ އެންމެ ހެޔޮ ރަނގަޅު ނަމުން. ﷲއަށް ޙަމްދު ކުރަން. އަހަންނަކީ އެކަލޭފާނަށް އިޖާބަ ދިން މީހެއް. އަދި އެކަލޭގެފާނުގެ ހިޖުރާގެ ޞަޙާބީއެއް. އަދި އަމީނެއްގެ ގޮތުގައިވެސް ހުރިން. އެހެންވެތާ ތިޔަ އިނީ ދުނިޔެއާ އެކަހެރިވެ، މަޚްފީނާ ހޮހަޅައިގެ ތެރޭގަ. އިލިޔާޒަރު، ސާރާ ފަސްދާނު ވެޑުވުމަށްފަހު، އިބްރާހީމްގެފާނުވެސް ފަސްދާނު ވެޑުވި ތާނގަ. ބޭނުންވަނީ އެ ދެކަނބަލުންގެ އެކުވެރިކަން އަވަހާރަވުމަށްފަހުވެސް ކާމިޔާބު ކުރަންތަ؟ ދުނިޔޭގައި ކާމިޔާބު ކުރި ފަދައިން. އިބްރާހީމްގެފާނު އެއީ އަހަރެންގެ އިމާމު، އަދި އަހަރެންގެ ސާހިބާ. އަހަރެން އެދެނީ ޤިޔާމަތް ދުހު އެކަލޭގެފާނާ އެކު މަޙުޝަރު ކުރެއްވުމަށް. ހަމަ ކަށަވަރުން އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވި، ޤިޔާމަތް ދުހު ކޮންމެ މީހަކުވެސް މަޙުޝަރު ކުރެވޭނީ، އެމީހަކު ލޯބިވާ މީހަކާ އެކުގައި ކަމަށް. އަހަރެންގެ އަމިއްލަ ނަފްސަށްވުރެ ބޮޑަށް އެކަލޭގެފާނު ދެކެ ލޯބިވާކަން ﷲ ދެނެވޮޑިގަންނަވާނެ. އެކަމަކު، ތިޔައީ ކާކުތަ؟ ލޯބިވާ މީހުންގެ މަތިން އައިސް ތިޔަ ހަނދާންކޮށްދިނީ. އިލިޔާޒަރަށް އަހަންނެއް ނޭނގުނުތަ؟ އަހަންނަކީ އަލްޢީސް އިބްނު އިސްޙާޤް އިބްނު އިބްރާހީމް. ތިޔައީ އަޅުގަނޑުގެ ސާހިބާ. ބައްޕާފުޅަކީ އަޅުގަނޑުގެ ސާހިބާ. އަދި ކަލޭފާނުގެ ކާފާފުޅަކީ އަޅުގަނޑުގެ ސާހިބާ. ބުރަ ކަމެއް ނުޖައްސަވާށި. ބުރަ ނޫފުއްލަވާ. ބުރަ ކަމެއް ނުޖައްސަވާށި އިލިޔާޒަރު. އަޅުގަނޑަށް މާފު ކުރަބަ. އަޅުގަނޑު މިއަދު މީނީ މުސްކުޅިވެފަ. އަދި ވިސްނުން ވެސް ކޮށިވެފަ. އަހަރެން މި އުޅަނީ ބާދިޔާތަކަށް ދަތުރުކުރާ މީހެއް ގޮތުގަ. އަދި ސަހަރާގައި ވަޒަންވެރިވިން. މިހާރު ބޮޑުބޭބެ އިސްމާއީލާ ޅިޔަން ފަހަރިވެއްޖެ. އަދި ހަބްރޫނާ ދުރުގާ އުޅޭތާ އަހަރުތަކެއް ވެއްޖެ. އައްލާހުން ޙަމްދު ހުރި. އެކަލާނގެ ޢިއްޒަތާ ކުޅަދުންވަންތަވެރި ކަލާނގެ، މުޢުޖިޒާތްތަކުގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެ، ނޫރާ ބަރަކާތްތަކުގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެ. އިބްރާހީމްގެފާނު ތިޔައިން އެއްވެސް ބޭކަލަކަށް މުދަލެއް ވާރުތައެއް ނުކުރައްވާ. ނިކަން ބައްލަވާ. މާތް ﷲ އެކަލޭގެފާނުގެ ދެ ދަރިކަލުން ދަރުމަވަންތަކަމުން މުއްސަނދި ކުރެއްވި ގޮތް. އެ ދަރިކަލުންނަކީ އިސްމާޢީލްގެފާނާ އިސްޙާޤުގެފާނު. މިއަދު އެއިން ކޮންމެ ބޭކަލަކީ ބޮޑު އުންމަތެއްގެ ބައްޕަ. އަދި ޤައުމެއްގެ ވެރިއެއް. ﷲ އިލިޔާޒަރަށް ދިގު ޢުމުރުފުޅެއް ދެއްވާށި. އިސްޙާޤުގެފާނު އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ މިއަހަރު ހަބްރޫނުން ނުކުމެވަޑައިގަންނަވާނެ. އެއީ ﷲގެ ގެފުޅަށް ޙައްޖުވެ ވަޑައިގަތުމަށްޓަކާ. ވަޑައިގަންނަވާއިރު އަރިހުގައި އަހަރެންގެ 10 ފިރިހެން ދަރިންނާ 20 ކާފަދަރިން ތިބޭނެ. އަދި އަހަރެންގެ އަޚް ޔަޢުޤޫބުގެ 12 ފިރިހެން ބޭފުޅުންނާ 20 ކާފަ ބޭފުޅުން ވެސް ތިބޭނެ. ހަވާ ނަފްސުގެ ވެރިންގެ ބަސް ދޮގުވެއްޖެ. އެބައިމީހުން ހީކުރި ކަލޭގެފާނުގެ ބޭބެ ޔަޢުޤޫބުގެފާނާ އަރާރުމަށް ވަޑައިގެން ކަމަށް. އަދި ކަލޭގެފާނު ދޫކުރައްވާ ފިއްލަވާ ވަޑައިގެން ކަމަށް. އަހަރެމެންނާ ބެހޭގޮތުން ހަދަމުންގެންދާ ދޮގުތައް ވަރަށް ގިނަ. ޔަޢުޤޫބަކީ އަހަރެންގެ ކޮއްކޮއެއް، އެއްމާބަނޑު ކޮއްކޮއެއް. އަހަރެން އޭނާއެކު އުފެދުނީ އެއް މާކަށިން، އެއް ރަޙިމެއްގަ. އަހަރެން ކިހިނެއްތަ ﷲގެ ނަބިއްޔެއް އަދި ރަސޫލަކާ ރުޅިވާނީ؟ އަދި ރަސޫލު ބޭކަލެއްގެ ދަރިކަލަކާ ރުޅިވާނީ ކިހިނެއް؟ ﷲ ދެނެވޮޑިގަންނަވާނެ. އަހަރެން ޔަޢުޤޫބާ ބައްދަލުވާ ކޮންމެ ފަހަރަކު އޭނާޔާ ކޮނޑާ ކޮނޑު ޖައްސާ ސަލާން ކުރަން. އަދި ކޮނޑުމަތީގައި އަހަންނަށް ރޮވޭ. އެއީ އޭނާ ދެކެ ލޯބިވާތީ. އަދި އުފެދިފާވާ ކުލުނާ ރަޙުމުގެ ސަބަބުން. އަލްޢީސް ދެނެވަޑައިން ނޯމުތޯ އެންމެ ބޮޑު އަނިޔާއަކީ ކޮބާކަން؟ އަނިޔާވެރިޔާގެ އަމިއްލަ ނަފްސަށް ކުރާ އަނިޔާ. ދެނެވަޑައިނޯމުތޯ ނަފްސަށް ކުރެވޭ އެންމެ ބޮޑު އަނިޔާއަކީ ކޮބާކަން؟ ﷲ އޭނާ ހައްދަވާ، ރޯދަ ދެއްވާ، އަދި ދިރި ދެމެހެއްޓެވީމާ، އެކަލާނގެ ޝަރީކު ކުރުން ނުވަތަ އެހެން ފަރާތަކަށް އަޅުކަން ކުރުން. ތިޔަ ވިދާޅުވި ތެދެއް. ހަމަ ކަށަވަރުން ބޮޑުވެގެންވާ އަނިޔާއަކީ ﷲ އަށް ޝަރީކު ކުރުން. ނިކަން ވިދާޅުވެ ބައްލަވަ. ކަލޭގެފާނުގެ އަޚް ޔަޢުޤޫބުގެފާނަށް ވަޙީ ބާވާލެއްވި ގޮތަށް ކަލޭގެފާނަށް ވަޙީ ބާވާލެއްވިތަ؟ ނޫން. އެއްގޮތަކަށް ވެސް ނޫން ސާހިބާ. ﷲ އަށް ނިސްބަތްކޮށް ޙައްޤު ނުވާ އެއްޗެއް ބުނާކަށް އަޅުގަނޑަކަށް ހުއްދައެއް ނޫން. އަޚް ޔަޢުޤޫބުގެފާނުގެ ރިސާލަތަށް އީމާންވެ ވަޑައިގަތުމާމެދު ހިތްޕުޅުގަ އެއްވެސް އެއްޗެއް ވޭތޯ؟ އަޅުގަނޑާމެދު ތިޔަ ހީފުޅު ކުރައްވަނީ ކިހިނެއްތޯ ﷲ ގެ ޚަލީލުގެ އެކުވެރިޔާ؟ އަޅުގަނޑު ﷲ އަށް އީމާންވަން. އަދި އެކަލާނގެ މަލާއިކަތުންނަށާ، ފޮތްތަކަށާ، ރަސޫލު ބޭކަލުންނަށް އީމާންވަން. އެކަލާނގެ ރަސޫލު ބޭކަލުންނާ މެދުގަ ތަފާތެއް ނުކުރަން. ﷲ އަޅުގަނޑުގެ ކާފާފުޅު އިބްރާހީމްގެފާނުގެ މައްޗަށް ބާވާލެއްވި ކަންތައްތަކަށާ، ބޮޑުބޭބެ އިސްމާޢީލްގެފާނުގެ މައްޗަށާ، އަދި ބައްޕާފުޅު އިސްޙާޤާ، ކޮއްކޯފުޅު ޔަޢުޤޫބުގެފާނުގެ މައްޗަށް ބާވާލެއްވި ކަންތައްތަކަށް އީމާންވަން. އަޅުގަނޑަކީ މުސްލިމެއް. ތިޔައީ އެންމެ ޞާލިޙު، އެންމެ ރަނގަޅު މީހާ. އިސްޙާޤުގެފާނުގެ ދަރިކަލުން އަލްޢީސް. ކަލޭގެފާނުގެ ބައްޕާފުޅާއެކު ޙައްޖަށް ދެވޭނެ ނަމައޭ ހިތަށް އަރާ މި ހިނގާ އަހަރު. އަޅުގަނޑުގެ ސާހިބާ، އަޅުގަނޑު އިލިޔާޒަރު އުފުލައިގެން ގެންގޮސްފާނަން. ނޫން. މި ބިމާ ދުރުގާ ވަނިކޮށް، އަޅުގަނޑުގެ ގާތަށް މަރު އަންނާކަށް އަޅުގަނޑު ނޭދެން. އަޅުގަނޑު އެދެނީ، އަޅުގަނޑުގެ ޤަބުރު ﷲ ގެ ޚަލީލުގެ ޤަބުރުފުޅާ ކައިރީގައި ވުމަށް. އޭރުން މާތް ﷲ މީސްތަކުން މަޙުޝަރު ކުރައްވާ ދުވަހު، އެކަލޭގެފާނަށް އެންމެ ފުރަތަމަ ފެނިވަޑައިގަންނަވާ މީހަކަށް އަޅުގަނޑު ވާނެ. އޭ އިލިޔާޒަރު، ހުރިހާ ބިމަކީ ﷲ ގެ ބިން. މާތް ﷲ ހަށިގަނޑުތައް އެއްކުރައްވާނެ. ދޫނި ސޫފާސޫފީގެ ކޭކުލުތަކުންނާ މިނިކާ ޖަނަވާރުތަކުގެ ގޮހޮރުތަކުން ވެސް. ތިޔައީ ތެދެއް. އެކަމަކު އަޅުގަނޑު އިސްކަން ދެނީ މިތަނުން ދެން ނުތެދުވުމަށް. މިހާރު އަޅުގަނޑުގެ މަރު ގާތްވެއްޖެ. ތިބޭފުޅުންނަށް ބައްކާއަށް ވަޑައިގަނެވިއްޖެ ނަމަ، ﷲ ގެ ޛަބީޙު އިސްމާޢީލުގެފާނަށް އަޅުގަނޑުގެ ސަލާމް ވިދާޅުވާނެ. لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. އޭ އިސްމާޢީލުގެ ދަރިންނޭ! އޭ އިސްމާޢީލުގެ ދަރިންނޭ! މި ހުންނެވީ ﷲ ގެ ނަބިއްޔާ އިސްޙާޤުގެފާނު. ތިޔަބައިމީހުން އެކަލޭގެފާނުގެ ކިބައިން ބަރަކާތް ޙާޞިލް ކުރޭ. އަދި މި ހުންނެވީ ޔަޢުޤޫބުގެފާނު، ﷲ ގެ ނަބިއްޔާ އިސްރާއީލް. އެކަލޭގެފާނުގެ ޞާލިޙު ދުޢާތައް ތިޔަބައިމީހުންނަށް ނުލިބިދިޔަ ނުދޭތި. އިސްޙާޤު ޢަލައިހިއްސަލާމް ވިދާޅުވި، މާތް ﷲ އިސްމާޢީލުގެފާނަށާއި ކަލޭގެފާނުގެ އާލުންނަށް ބަރަކާތް ލައްވާށި. ތިޔައީ މާތް ﷲ އެކަމުގެ ހެޔޮ ޚަބަރު އިބްރާހީމްގެފާނަށް ދެއްވި މީހުން. އެއީ އެކަލޭގެފާނުގެ އެންމެ ދޮށީ ދަރިކަލުން ޛަބީޙުﷲ އިސްމާޢީލުގެފާނު ރައްކާވެވަޑައިގަތް ދުވަހު. އެ ދުވަހު މާތް ﷲ ވަޙީ ކުރެއްވި، އޭ އިބްރާހީމް! ތިމަން ﷲ އިސްމާޢީލުގެފާނާ ބެހޭ ޚަބަރު އައްސަވާ ވޮޑިގަންނަވަން. ތިމަން ﷲ އެކަލޭގެފާނަށާ އެކަލޭގެފާނުގެ ދަރިފަސްކޮޅަށް ބަރަކާތް ލެއްވަން. އެކަލޭގެފާނު ޖަމާޢަތްތަކަށް އެކުލެވޭ 12 ބޭފުޅުން ރައްކާވާން. އެބައިމީހުންނީ މަތިވެރި އުއްމަތެއްކަމުގާ ލައްވާނަން. އަދި މުޙައްމަދުގެފާނުގެ ސަބަބުން އެމީހުން ގިނަ ކުރައްވާނަން. ވީމާ ނިކަން ވިސްނާބަލަ، ތިޔަބައިމީހުންގެ ސަބަބުން ދުނިޔެއަށް ލިބޭނެ މަތިވެރި ނިޢުމަތަކާމެދު. ތިޔަބައިމީހުންގެ ތެރެއިން މީހެއްގެ މައިކަށިން އުއްމީ ނަބީ ބޭކަލަކު ދުނިޔެއަށް އުފަންވެވަޑައިގަންނަވާނެ. މުޙައްމަދުގެފާނަށް އުއްމިއްޔު ނަބިއްޔޭ ނަންދެވުނީ ކީއްވެތޯ؟ އިސްޙާޤުގެފާނު ވިދާޅުވި، އެއީ އެހެން ހުރިހާ ރަސޫލު ބޭކަލުން ފޮނުއްވަނީ އެ ބޭކަލެއްގެ ޤައުމަށް ޚާއްޞަކުރެއްވި. ނަމަވެސް މުޙައްމަދުގެފާނު ފޮނުއްވަނީ ދުނިޔޭގެ އެންމެހާ މީސްތަކުންގެ ގާތަށް. އެކަލޭގެފާނުގެ ދަޢުވަތުގައި ހުރިހާ ޤައުމުތަކަށް ޝާމިލުވާނެ. ހަމަކަށަވަރުން މާތް ﷲ އާ މަލާއިކަ ބޭކަލުން މުޙައްމަދުގެފާނަށް ޞަލަވާތް ލެއްވަވާ. ވީމާ އެކަލޭގެފާނަށް އީމާންވެ ޞަލަވާތް ކީ މީހަކަށް ބާއްޖަވެރިކަން ހުރި. އެކަލޭގެފާނު އަދި ވަނީ ﷲ ގެ ޣާއިބުގައި މައިކަށިތަކާއި ރަޙިމްތަކަށް ބަދަލުވާ ޙާލުކޮޅުގައި. ހައްދަވާ ބޮޑުކުރެއްވި ރަސްކަލާނގެ، މުޙައްމަދުގެފާނަށް ޞަލަވާތް ލައްވާނދޭ. އަދި މަތިވެރި ސަލާމަކުން ސަލާމް ލައްވާނދޭ. އާމީން.